เอา แล่น แล่น สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนสวยๆค่ะ กำลังจะมากรอกบัญชีให้บ่าวแขกจ้า ผู้เพิ่นประจูดขี้เหงื่อ เพิ่นบ่อยากลามมาใส่กองเฟือง ตอนนี้อีคิวยังมาส่งไก่อยู่กับแม่ มันจะได้เห็นหน้า สิถามว่าเป็นจั่งใด๋ งูกัด มันลามบ่บัดนี้ ลาม คันแม่นคนบ่อยู่นี่นะ มึงเลาะ เฟืองเพิ่นสิบ่ได้หยัง แฮงกะแดดๆ ซ้ำบัดนี้นะ แดดอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกมื้อวาน มื้อนี้เพิ่นแดดแจ่มเลย ไปงานแต่งมื้อคืนนี่ก็ฮ้อน มันอ้าวเด้ ดี ดีเนาะ บ่มาเบิ่งแต่กองเฟือง โทรศัพท์ใหม่ เอามาโชว์หน่อยสิ ไม่กะคือแบตนะ คือมัน แล้วตกลงแล้วเป็นจั่งใด๋ อันผู้งูกัดนะ ยังบ่ทันเห็นนี่ สิถ่ายสัมภาษณ์อีคิวนี่ แล้วกะเซาเลย เออ แม่สนิท เออ งูอีหยังบาดนี้ งูป่า งูอีหยัง อยู่ในไส ว่าน่าจะเป็นงูคอแดงอัน งูคอ ตัวยาวๆนี่ งูคอแดงน่ะสิบ่กัด นอกจากงูป่ากับงูอันองน้ำ งูอันนั้นน่ะ เออ ไป เห็น มันว่างูตัวจ้อยๆเลย งูตัว จ้อยๆ ข้อยเห็นอยู่แถวไฮแถวนั้นเป็นลายๆเลย คอจะเขียวๆหน่อยๆ นี่จะว่าแม่นอยู่ว่า ข้อยคิด เพราะว่าคันงูคอแดง งูแม่สร้อยอีหยังเฮานี่มันบ่กัด โทรศัพท์ใหม่จ้า ไม่เห็นแบต แบตน่ะกะคือว่าเปลือง เอาเจ้าชาร์จอันนั้นเลยบ่ พี่น้อง ให้เจ้าชาร์จมาแล้วชาร์จเบิดมื้อเบิดคืน โอ้ย เขาเอามาแล้วก็ซัดอยู่ไหน มันคือสิเปลือง มันบ่เปลืองนะแบต แต่เก่านั่น มันพ่นสิตายแบต บ่เปลืองอะไรแบตนะ ข้อยก็ตกใจแล้วเนาะ ขึ้นมา เออ ข้อยว่าล้ม ล้มคุมในหันแขนหักบ่ เขาว่า เออ แล่นลัดลงทางนี้นี่ เพิ่น แต่บัดนี้นะพ่อน่ะขี่รถซาเล้งลงไปลงข้างนั่นแหละ ไปแวะในคอกหมู เอาหัวอาหารให้หมูก่อน แต่บัดทันทีว่าไห้วากๆขึ้นมา เพิ่นน่ะก็หาเล่น เนาะ ว่าพ่อตีบ่จักว่าลงไปบ่อยากให้ลงอยู่เฮ้ยเนาะ แต่ตอนลงน่ะเอิ้นขึ้นรถซาเล้งก็บ่ขึ้น อ่ะ สรุปนี่ไปเฮ็ดหยังก่อน งูมันกัดนะ เพิ่นแล่นลงไปนี่ๆๆ ว่า โอ้ ในหม่องไฮ่นานี่ นี่บังมั่งหัว สิลัดลง ข้อยน่ะว่าสิลงเก็บหมากบัว อ๋อ แต่เพิ่นก็แล่นลง สิลงนำพ่อ แต่ลงคนละทาง ไปแล้วไปเหยียบมันบ่ หรือมันหยัง แล้วมันตื่น เพิ่นก็ตื่นมัน แล้วมันเกี่ยวขา แล้วมันเลื้อยขึ้นมาพี้ โธ่ อุ๊ย เป็นตาย้าน เกี่ยวขาแล้วเลื้อยขึ้นมาคอ ข้อยก็ย้านงูเห่า ก็นั่นแหละ ข้อยว่าไอ้แขกบ่ได้ซื้อเลขบ่ มันออก 72 มื้อเลข ซื้อนะ ถืกอยู่ เบิดเงินตั้งอย่างพอ 2,000 บาท ลาวน่ะก็ซื้อ บัด 7 โมงน่ะบ่ได้ บ่ซื้อ อ้ากู โอ้ย คาดสิบ่ได้ เพราะว่า มันมาออกเจ็ด เนาะ 7 โมงน่ะบ่เคยซื้อเลข 7 โมง บ่เคย บ่ได้ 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 เขาว่างูเห่าออก 7 โมง 72 โหลดจังหวัดละแอว บัดนี้ ข้อยน่ะ คันว่าเบิ่งคลิปแต่หัวทีน่ะ ข้อยสิถืกอยู่ แม่นบ่ ข้อยจนมาระเดิก พี่ ข้อยจังได้มาเบิ่งคลิป อ้าว ว่าเป็นงูกัดอีคิว เพราะว่ามาเบิ่งคลิปนางตุ้ย พากันหอบไปโรงหมอ เขมราฐเลย เขาไปหาหมอตูน หรือหมอตูนน่ะว่าบ่จักแนวเฮ็ด เพิ่นว่าให้ขึ้นโรงหมอแข้งสวรรค์พุ้นเด้ อ๋อ แต่บัดนี้ก็โทรหารถคัสดอน รถ คัสดอนเพิ่นว่า เขาเว้าว่าอยู่เขมราฐ มันจังกวดแล้วจังฮู้ มันมียาใช้คือกัน บ่แม่นงูมีพิษเนาะ บ้านเฮาก็คือว่าแหละ เพราะปานนั้นแหละ อื้อ หมอตามบ้านเฮาก็รักษาแต่อาการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เลยซื้อโทรศัพท์มาเลย เฮาก็ตกใจ เอ้า เพราะว่าเป็นจั่งใด มันบ่ฮู้เด้เนาะ คันมันเห็นโตงูแล้วยังว่า ถามเพิ่นน่ะก็ว่างูสีหยังคิว มีแต่บอกว่างูสีเทาๆ พ่อก็ว่างูสีเทาๆ มีแต่งูเห่า งูอิหยังพุ้นแหล้ว เออ เนาะ สี ก็สีเทาๆ งูคอแดงแม่นอยู่ลูก บ่ งูคอแดงเฮาก็ฮู้ เพิ่นว่า งูคอแดง งูป่า ข้อยว่า งูป่ามันเต้นใส่ใด ที่บ้านเขา อ่ะ งูป่ามัน งูป่านั่นแหละ มันแฮงก็ไล่ฮอดคน มันสิขึ้นมาตายอีหยังอยู่ เอ้า มันก็แคมหนองเนาะ ไอ้แขก มันบ่มีพิษนะ งูคอแดงมันก็บ่มีพิษ ก็ งูองน้ำกับงูป่าแค่นั้นแหละ อันที่มันกัดนั่น งูสิงบ่จัก ตัวยาวๆ ดำๆ บ่ บ่ เพิ่นก็ยืนยันมีแต่ว่างูสีเทาๆ ถูก พ่อก็ย้านแล้วเนาะ ย้าน โอ้ย หมอก็ย้าน เบิ่ง ข้อยฝันเมื่อคืนคือมื้อใดว่ามันออกเลขนาค แล้วมื้อวานนี่เนาะ ป๊าด ข้อยฝันว่าเห็นงูสิง มันมากัดอยู่คอ ที่อยู่ป่าผิดเลย ทางหมอบ่อนในบ้านนี่เข้าไปก็ไผก็ย้านว่าเป็นงูเห่า มันบานขึ้นสูงเนาะ ฝันเห็นงูสิงเลยเมื่อคืน ปกติมันสิกัดอยู่แถวหน้าแข้งแถวนี้ เขาว่า โอ้ย สิซื้อเลขเวียดก็เด้อมื้อนี้ เลขงูซะก่อนมื้อนี้ เพิ่น ตั้งแสงน่ะ แสงบ่นำกับเปลืองแบต แต่ว่าแสงมันอัตโนมัติแบบมัน เออ ตั้งอันนั้น เอา มันต้องไปตั้งอีนั่น แสงก็ยามเฮาสิถ่ายคลิปเฮาก็จังเอาขึ้น เอาขึ้น เบิ่ง มื้อนี้ก็จะมาย้ายบัญชีให้เพิ่นพี่น้อง แล้วก็ถ่าอาติก่อน เพราะว่าข้อยบ่ โอ้ย รหัสนี่ แสงเฮาต้องเอาขึ้นหลาย แต่ว่าอาติว่าเปลี่ยนเอาก็ได้ อยากได้ต่อไปก็จะได้ถ่ายคลิปแล้วจ้า อย่าลืมเข้ามาสนับสนุนเด้อ อย่าลืมเข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ บ่าวแขกนี่เด้อจ้า เจ้าบ่ฟ้าวเปลี่ยนชื่อก็ได้ หรือว่าแล้วแต่เจ้า ก็เปลี่ยนโลดแหละเฮ้ย เฮาก็ถ่ายคลิปแล้วก็เปลี่ยนชื่อโลดมื้อนี้น่ะ ก็ถ้าเจ้าสิเปลี่ยนก็เปลี่ยน หรือว่าเจ้าสิเอาชื่อตัวนี้ถ่ายก่อนก็แล้วแต่ ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นบ่าวแขกนั่นแหละ บ่าวแขก เปลี่ยนชื่อเป็น บ่าว เอาชื่อแบบ ใดดีวะ บ่าวแขกนั่นแหละจบ ตัวนี้เลยเนาะ มันง่ายเนาะ กับคนก็ฮู้จัก แขกพ่อน้องคิว พ่อน้องคิวยังไง เออเนาะ บอกไป แขกพ่อน้องคิวกับ หรือว่า โอเค นะ พ่อแขก น้องคิว ซื่อๆ เพราะว่ามันสิมีเอฟซีฮู้จักเด้ แขก บ่าวแขกก็แล้ว บ่าวแขก เออ บ่าวแขกแล้วก็แล้วแหละ ข้อยก็บ่เคย คิวยังไปส่งไก่นำแม่อยู่ตอนนั้น เฉพาะเพิ่นจะขึ้นมา น่ะ เออ ดีขี่รถตอน เป็นซื้อน้ำ วิทย์ มาให้อยู่เดียวนี่นะ วิทย์นะ พี่ประสาทเลยพ่อเพิ่น เพิ่นออกไป บอกผม ทางบักบัว เฮ้ย บอกไปขายบักบัวนะ บักบัวนะ ที่หามาคัดสั่งแล้ว เพราะว่าช่วงปียามแล้งก็ได้ขายบักบัวเพิ่นนั่นพี่น้องเอ้ย ปีนี้นั่นได้ขายทุกอย่าง ว่าหั่นเด้อ มีแหละ เออ มัน บ่ได้หลาย ที่หามาหนึ่ง ข้อยมีบักบัวขึ้น เจ้าซื้อร้านใด ร้านเอื้อซื้อ ร้าน บ่ ประจำเขาบ่เอื้อนั่นแหละ เออ อ๋อ บอกเขาเจ้าอยู่บ่ ตัวนั้นบ่ได้ถามเขาเจ้าบ่ อันหยัง 57 57 บ่ทันได้ออกบ่ จักเขาบ่ได้ถาม เขาก็ เว้าบ่เป็นเนาะ เขาก็ว่าถามแต่ตัวเครื่องติดตุ้ยโทรถามบ่าวอ่านเลย เออ ก็เลยเอาแบบนั้น หมื่นเท่าใดนะ 15,000 ได้ถือ 15,700 เออ ได้ถือ ตุ้ยๆ ซื้อตอนนั้นยัง 17,000 บอกว่า 16,000 ก็โอเคอยู่ เพราะว่ามันยังออกใหม่เด้ตอนนั้น ยังบ่ได้มีของแถมอีหยังใด เอ้า มัน เจ้าคือบ่ได้ของแถมหยัง จักที่เขาก็บ่ได้ให้อีหยัง บ่ได้ถามว่าบ่มีของทงของแถม พักอีหยังหั้นได้อยู่ จักเด้ แหกออกพื้นนั่นเขาว่าน่ะว่า ซื้อนั่นได้จอกได้อีหยังบ่แถม เออ ได้จอก ตุ้ยๆ ก็ได้จอกน้ำมันเย็นนะเด้ อาจสิเป็น แล้วถ่ายอีคิวมาก่อนพี่น้อง สิสัมภาษณ์อีคิวว่าเป็นอะไร เขาก็ บ่ได้ งูตัวสีเทานั่นแหละ เพิ่นว่า แล้วงูน่ะกะ หมอถามน่ะเพิ่นก็ตอบแล้วบ่ เออ ตอบเก่งขนาด เพราะว่าหมอมาดูดเอาเลือดไปกวดกะท่อมดกัดเพิ่นว่า เออ หมอว่าทำไมไม่ถ่ายคลิปมาให้ดูว่างูอะไร โอ้ย เฮ้ย เพิ่นว่า ไผสิทันได้ถือโทรศัพท์ไปตอนนั้น เพิ่นว่า บ่ได้มีแนวคาแล้วเนาะ ธรรมดาเขาว่า อันนี้ได้คิว บ่ได้มีแนวของแนวคา ไปหาหมอฤทธิ์นี่ หมออันในเขมราช ในโรงพยาบาลใหญ่ โรงพยาบาลใหญ่ อ๋อ โรงพยาบาลใหญ่ บ่มีแนวของแนวคาแล้วนั่นเนาะ ไปฮอดแล้วเขาว่าอันงูกัดแล้วเขารัดให้โลดบ่ เฮ็ดจั่งใด เพิ่น บ่ เพิ่นก็ ตามคิวอยู่บ่ แหก เด็กน้อยมันบ่ได้มีอาการหยังเนาะ แล้วก็เพิ่นก็เอาเข้า คันว่างูมีพิษ โอ้ย มันบ่ได้แล้ว มีแต่อยากนอนเขาโลดแหละ เข้าห้อง หลับตา สุกเซิน เข้าโลด เข้าห้องสุกเซินแล้วก็หมอให้นั่งอยู่ เพิ่นสิดูด เอาเลือด ย่านเป็นงูป่า แล่นเข้าแหละ แล่นออกอยู่เนาะ งูป่านี่มันก็แก็บเขาโลดใด นอนขี้เคาะ ปล่อยเขา มันมีพิษ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าคันงูพวกบ่มีพิษขบ และงูมีพิษบ่ขบ แม่นบ่ เพิ่นหักว่าบัด คือข้อยนี่ก็งูป่าขบ แต่กี้ไปหากบแก็บ หมอน่ะว่าสิให้นอนโรงพยาบาลอิหยังนี่แหละ เพิ่นก็บ่อยู่ น้องคิวน่ะบ่อยู่ เพิ่นว่าเฮาบ่อยากอยู่ แล้วก็มันอาการบ่ได้อิหยังผิดปกติ แล้วก็เลยมา เพิ่นก็ให้มา เพิ่นว่าให้สังเกตดูอาการ เพิ่นว่า ถ้ามันมี อาการผิดปกติ ว่ากลับมาอีก หรือว่ามาหาหมอแถว แต่ว่าแล้วบ่ฮู้จัก เห็นแต่เขามาเบิ่งคลิปนะ ตัวเพิ่นว่า อ้าว น้องคิวงูกัด ยาน่ะก็มีแต่ยาน้ำน้อยเดียวหนึ่งนะ เออ เฉพาะยาน่ะ 13 บาท แหม ค่ากวดเลือดน่ะ 700 ปลายนี่แหละ พาลูกไปหาหมอ หมดเงินพอพัน แต่ว่าหมดเงินหมื่นปลาย ซื้อโทรศัพท์เนาะ เออ เบิ่งดู หมดเงินนำตัวนี้งามๆ สัดๆ ก็ เขตเพิ่นก็จะเป็นเอาสีดำคักแล้ว คือว่าเอาสีแจดๆ แหน่ มีสีส้ม นี่เด้อจ้า โทรศัพท์ได้มาใหม่ละค่ะ รอเข้ามาติดตามมาเบิ่งมาชมเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ่าอาติมาซะก่อน A56 อันรุ่นเดียวกับของตุ้ยๆ ข้อยก็อยากได้ใหม่เด้ เบิ่ง มาถามดูเป็นอะไร ใส่หม่องงูกัดนะ มาเบิ่งดู ใส่ให้มาริโอกับเจสซี่เบิ่ง ใส่ดู ใส่เบิ่งเนี่ย สบายดีป้าลุงนะลูก สวัสดีป้าลุง สบายดี โอ้ย เป็นอะไรอันนั้นนะ เอาอันนี้ไปเฮ็ด เพิ่นซื้อมาสู่มาริโอกับเจสซี่กิน โอ้ย คือดีแท้ เจ้า โอ้ย พี่เขาอยู่ใส พี่ พี่ มาพี้ เบิ่งมาเล่าดูมันเป็นอะไรอาการอย่างเงี้ย คือเก่งแท้ งูกัดก็บ่เป็นอีหยัง เป็นแนวใด บ่ งูเป็นตัวเท่าๆ งูเป็นตัวเท่าๆ เออ เท่าบ่โต มันโตใหญ่ส่ำใดหั่นน่ะ มีแต่งูเห่าและเท่าวัดโตนั่น บ่ มันโตใหญ่ส่ำใด ตัวใหญ่ส่ำใด โตจ้อยๆ โตจ้อยๆ ตัวยาวๆ มันเป็นงูหลอกเสียกบ่ มันเป็นงูหลอกเสียกบ่ ตัวจ้อยๆ มันขบแล้วมันก็แล่นไปเลยบ่ เออ แล้วเจ้าน่ะตกใจ เจ้านั้นตกใจ เจ็บอยู่ บ่ ขึ้นมา คือบ่เห็นฮอยแข่วมัน ตอนมันกัดน่ะเจ็บๆ แม่นบ่ ตอนไปหาหมอที่มาเซาเจ็บเลย เออ แล้วหมอน่ะว่าแนวใด เจ้าแน่ งูบ่มีพิษ หมอว่า หมอถามเจ้าจังได เขาสิเลือดเฮาไป เขาสิเลือด ประมวลเบิ่งผล ประมวลเบิ่งผล ไปย่อมเข้าหาเรา แล้วหมอเขาว่าจังไดบัดนี้ พิษงูบ่ให้เขารักไก่คน งูบ่ให้มีพิษ เออ เจ้าก็บ่ได้ไห้ เพราะตอนเขาเอาเลือดไป เจ็บดิ ตอนเขาเอาเลือดไป เจ็บ แต่บ่ไห้ เออ เก่งแท้ เจ้าคือเก่งแท้ แต่หมอว่าได้ไหนลูก ว่าให้มันจบ หมอ ให้มันจบ หมอ ตำรวจลีนกัดนี่นะ หมออ่ะ หมอบอก สร้างบ่ได้คิวเลย หมอบอกให้เจ้าถ่ายคลิป หมอบอกให้เจ้าเฮ็ดแนวใดแน่นะ เออ หมอน่ะว่า คือบ่ถ่ายคลิป หมอบอกว่า แล้วก็เอาคลิปงูมาให้หมอเบิ่ง ตอนนั้นบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ถือโทรศัพท์ไป เออ แล้วตอนไปเขมราชก็ลืมถือโทรศัพท์ไป แต่ว่าจำงูได้เนาะ เออ ว่ามันเป็นตัวจังใด ซื่ออะไร ถึงว่ามันมีของมีค่าไง ก็อยากเว้าได้คิวเลย จะเป็นเก่ง หมอเอาเลือด ฉีดเอาเลือดเฮาไปอิหยังเกาะ ไปหน่อยเขาออก อิหยังเกาะ หมอให้เจ้านอนห้องหมออยู่ บ่ ให้นอน ให้นอน เออ แล้วบ่นอน เออ เขาเซาแล้ว คือเก่งแท้ ไปอิหยังเกาะ เอาอัน เก่งแท้ เอาเลือดเฮาไปประมวลผลบ่ เออ คือบ่เห็นห้อยแขวมัน คือบ่เห็นห้อยแขว ฮู้จักเว้าเนาะคิว ผู้ใหญ่บางคนยังบ่ได้ฮู้จักสิเว้าอันนี้นี่เด้อ บ่จักคนฮู้ซ้ำ ไปแล้วก็นั่งในเตียงคนไข้นั่นนี่ หมอ ท่านหมอเพิ่นบอกว่านอน ก็ข้อยบ่อยากนอน บ่อยากนอนก็นั่ง ก็ข้อยก็บ่อยากนั่ง ข้อยสิไปเลาะ เอาว่ะ อยู่แถวนอก พี่น้อง เพราะว่าอยากกินขนมย่าง ไปกินขนม เจ้าว่าย่าน จะบ่ดี หลาย คนหลายบ่ โรงพยาบาลใหญ่บ่ ฮะ บ่ม่วนบ่ จังบ่นอน คนก็หลายอยู่ เออ หมอให้นอนห้องหมอก็บ่นอน เจ้าบ่ม่วน เจ้านี่เก่งเนาะ งูคบก็บ่เป็นหยัง คนไข้หลายๆ เออ เจ้าคือเก่งแท้ ยอมในความเว้านี่ ถ้าเป็นข่อย ข่อยไห้แล้ว ข่อยย่านเข็มคิว ข่อยย่านเข็ม เป็นข่อย ข่อยไห้ได้ หน่อยจะไปเม็ดแล้ว เจ้าละงู อ้ายเพิ่นจะไปหาหมออยู่ชานุมานน่ะ ได้ปั๊มสองแม่ พ่อแม่ได้ปั๊มมา เขาเอาเลือดมาให้ ทำอิดอันนี้บ่เคย อันนี้ก็บ่เคย ข่อยก็ย่านนะ ข่อยเป็นคนย่านเข็ม เขาเอามาเลี้ยงห่อน่ะ บ่ บาริโอน่ะก็บ่ได้เก่งส่ำเจ้าได้ หาย ข่อยเป็นคนย่านเข็ม ข่อยไห้ หนูยังบ่ตาย เอาหนูก็ถ้าตาย มันตาย เจ้าตากแดด นะ เข้าไปแล้วเขาก็สีดเอาเลือดเฮาน่ะไปประมวลผล ไปหาหมอไปหน่อยดีกว่า หาสาร เจ๊น้อง หาสาร โอ้ย ตัวละสนิทงู เออ แม่ไปเบิ่งข้างรถไอติมกะแลมก่อน โอ้ย สะออนเป็ดน้อยเพิ่นเด้ เออ ของเฮาก็ออกอีกแล้วตัวน้อยหนึ่ง เป็ดน้อย เบิ่งแน่เป็ด มันคือบ่อยากเป็น คือบ่อยากแข็งแฮง ไอ้แขก ข่อยเอามากก บ่ ข่อยเอามากกใส่อันตู้นี่นะ ไก่นี่ก็ออกมาแล้วเป็นจักแนวใด เออ เป็นขาแบบเป๊ะๆ ไป แม่น บ่ได้เรื่อง เออ เป็ดหลายเนาะ เออ อ่ะ พี่น้องถ่ายอัตติมาซะก่อน ผู้เชี่ยวชาญมาย้ายให้ จ้า ข่อยน่ะก็ว่าบ่ได้เฮ็ดเทิง แล้วก็ย่านมันอันนั้น เกาลูก หลายแม่ บัดนี้ล่ะเบิ่ง แม่เดียว เบิ่งบัดนี้เจ้าอย่าไปทั่วทีปเด้อ บ่ได้โฮกๆ เค้กๆ อย่าไปได้เนาะ เจองูมีพิษนั่น เจ้าสิไปใช้ เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ใด เจ้าสิไปใช้ เจ้าบ่ได้ง่วงบ่ คลิปหมากบัว ไปเก็บหมากบัว โอ้ย โอ้ย ว่าสิไปเก็บบักบัว เขาว่าพิษ ว่าไปกินหมากบัว เออ ว่าสิไปเก็บบักบัวนำพ่อ อย่างงูมัน เอาเป็ดนะมาคั่วสู่เจ๊ และงูกับอันว่าอ่ะ และงูน่ะบ่ได้เห็นโตมันบ่ โอ้ย สิมาคั่วเป็ดคั่วเปิดหยังเด้ ยังมาหยัง เห็นโตมันอยู่ ยังแม่บ่เห็น เอาไก่นะ เออ ต้มไก่ซด แล้วเจ้าน่ะบ่เห็นบ่โตงูน่ะ ฮะ คือแนวใด นั่นแหละ ไปเหยียบมันบ่ คือแนวใด เขาก็บ่ฮู้เลย งูน่ะกะตื่นคน คนน่ะกะตื่นงู งูน่ะตกใจเจ้า คนกะตื่นงู งูกะตื่นคน เดี๋ยวเกี่ยวขาแล้วแล่น โอ้ มันเกี่ยวขาแล้วกันเลย งูใช้หางน่ะ เพิ่นเหยียบ เออ แล้วมันกะติ้วแหละ ติ้วมันทับของ เออ คันว่างูตัวสิยาวๆ แล้วมันก็ปิ้วฮอดคอเราแล้วเฮ้ย มันอ้าปากแผ่ๆ อยู่ดอกงูอันนั้นนะ แล้วเพิ่นก็หันขึ้นมา แต่เพิ่นคือ งูหลอกเสียกมา จักข่อยเบิ่งฟังเบิ่งเขามา ตัวเจ้ายาว คิดว่าพ่อตีเลยเนาะ เออ แม่น่ะคิดนะว่าพ่อตี แต่เก่าคือบ่เคยตีกันไห้ งูเลือกเสือกนี่มันบ่มี เจ้าไห้นะ เจ้าเจ็บหรือเจ้าตกใจ เขาย่านว่าพิษเข้าร่างกายเนาะ โอ้ย โอ้ย ย่านว่าพิษเข้าร่างกาย พี่น้องเอ้ย บัดนี้ เจ้าว่า เจ้าว่า ฮู้จักอีกเนาะว่างูกัดเลยว่าต้องมีพิษนะ โอ้ย เด็กน้อยจะแม่นเด้เนาะ เขาเบิ่งโทรศัพท์ แต่ฮู้จักเบิด ที่ไห้นี่บ่ได้เจ็บได้พี่น้องเอ้ย ย่านพิษเข้าสู่ร่างกาย ร่างกาย แม่บอกแม่เลยว่า โอ้ย มาแล้วก็หมอกะสีดเอาเลือดเฮาไปอิหยังก็ ประมวลผล ประมวลผล เฮ้ย ขำ ขำอีคิวเด้ เพราะเขาซื้อ เขาไฟไหม้มาแล้ว เกี่ยว มันเล่นอะไรก็มันไม่ เกือบแม่นไฟไหม้กองเฟืองเจ้า แล้วข่อยบอกขึ้นมาตาม ค่ะ นั่น นั่นบอก เออ พัดลมอืดๆ มา คือว่าตอนข่อยไปหรือไหม้จะได้กองขยะนะ เออ มันพัดพอดี ลมพัดอืดๆ มาบาดหนึ่งซะ จะคือลมกุด ไปพี่น้องจ้า อัตติมาซะก่อนจ้า สัมภาษณ์น้องอีคิว ขำขี้แตกเลยจ้า เรื่องงูกัดไปหาหมอเขมราฐ เล่าหมดเปลือก เขมราฐ ม่วนอยู่ไปเขมราฐนะ เออ อุ้ย นั่นๆ แล้วบ่โทรหาฉัน ก็ได้ไปนำกันเลยเด้ ข่อยพูดเอาแม่ แล้วเฝ้าเอ้ย ตอนหน้าไปซื้อเลโก้ของเล่นมาเลย โอ้ยเนาะ ไปๆ ตามคลิปหน้าก็แล้วกัน อ่ะ ฝากช่องแน่ ฝากช่องแน่ น้องคิวมีช่องเลยเด้อวันนี้ อ่ะ ฝากเอฟซีเลย เอฟซีอย่าลืมเข้ามาติดตามน้องคิวเด้อ จ้า เอา เว้าดีๆ เร็ว เช้านี้กินตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งนี่ใช่อีกเลย ในเรือนเฮาไว้แหละ โอ้ เอาแบบเจซีอันว่าให้ว่า ไป เอฟซีอย่าลืมเข้ามาติดตามช่องบ่าวแขกน้องคิวเด้อ กำลังจะย้ายอีเมลให้ วันนี้ก็จะได้ถ่ายคลิปเนาะ ฝากซ่องเมื่อไหร่ ฝากช่องเด้ เอา ฝากเมื่อไหร่ เอฟซีอย่าลืมเข้ามาเบิ่งติดตามน้องคิวเด้อวันนี้ ว่ามาแม่ เออ เว้าหน่อยแม่ เร็วๆ นี่เพิ่นสิเข้ามาติดตามรัวๆ นี่ บัดนี้เพิ่นสิเขินเว้ย บัดไปหาหมอเว้างูกัดบ่เห็นเขิน ค่ะ เฮ้ย งูกัดไปคอเลย ทำเกา ย่านพิษเข้าร่างกาย ครับ ยอมเลยคิว ยอมมึงเลย ไปตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า อ่ะ สวัสดีป้าลุงก่อนเร็ว เอา เฮ็ดเบิ่งดูลูก สวัสดีๆ โอ้ย สวัสดีนะก็สวัสดี